Hello, zian mei gay mei di cho. Sai video rui na, muna weekly challenge tuang lam ni zau kam da kho. Weekly challenge na karam na ngam khang, karam ma rui na khang na sai na ngam ma ke, ai sw de zi the, Facebook sw na zi the, kum the ai ke up sw the na sa bammei na gay na. Weekly challenge sw se, sw mak se nu de ni. Of course. Weekly challenge sw mak se nu de. Hei de compulsory ham mak ge ni. Of course. First one, weekly challenge sw khou ni sw mak khou to, sw mak se nu de, compulsory ham ge ni. Of course. Weekly challenge sw mak ya ta thau rui sw khang. Katan karui mak na, tu na zip ma ma, phone na nim zin nim zin ma ma, weekly challenge sw ni na. Photo e ziu thaku o, video e ziu thaku o, reel e ziu thaku o, de na ni, ni tu sw ngam mak the, sw mak se nu de, na tuang account problem nai ni tuang ram ge, bira nai tu ram ge, ni. Kumna, ai ni weekly challenge sw mak ge, ni. Engagement he, engagement is the key, ni. Engagement na, kata ni, weekly challenge sw mak se nu de. Nangniw ning the, nangniw rui na sw biu de, sw ni de, tera sw tho, sw mak se nu de. Ngam mak ge ta ni, hei de compulsory ham ni na, kumna. Ni ganchuang a, sa na, ganchuang a, challenge ni nai ni, mei ta weekly challenge mei kazauh the. Ni guay ganchuang a nai ni ya, English rui nai rui na comment khou, ni dabui dabui khou, ni caption khou, ni. English rui na hi na nai da, mei ta violation ni si, issue ni si, nu mei na Facebook rui na. Kalam tu star ha, aniu guay nai na back sw na nai da khang ham ni na, ganchuang a hei ni. Sam tho, masai na appreciate sw na, sam tho, zianmei kaipat, ni rui na ni expression sw si ni, ni mei ta, kum zaeng rui na. Ganchuang a hei nai ni se, English rui nai de ro, nai ni mei ta kha ai, mei video khou sw cham, zau cham lo ni. Sei dau hei ai 100 star tan na bam tuang e. Thakumhmei rui lungning daina tiilou nuhmei nai e tei tiilou na pu o. Lungning daina tiiloumei guay khang nai khat thu suai mak na tiilou dat puni e. Kumna oja kasan thar na, zimang ta, katuang video thaku e ni, follower khwan ni ta, follower nang ta, follow back, ti sw ni ta, star tha ta tio ni. Mei ta nuh mei na. Nang rui na support sw ni chang, zian chang. E thei tho, star tha ni, thalou ma ni, mobile na kumna follow sw kri ni na se. Kumna zo, aniu syan kai na, kumna star liu na, sap, okay, ni syan sin mei, kai mei de te, aniu syan mak na, lungsi lungsang na, kumna mei, ho ngam ni na se, kumna mei tuang idea ta phung pary na se. Star thalou, pwkhou rui na, follow back sw bang, mei za ta nuh mei se, mei tuang idea ta nuh mei na, tha ni, thalou ma ni, mobile na kumna khat khat ta follow se, sw kri ni se, comment ti kri ni se, kumna zo. Lat pa tu mai, i ra pau. Mei tuang thiak tu ho, nu, mak ge na, ai tho, salou ni te, kata against tuang ham e, syan na mei, syan sin mei tu, okay, ni, liu na kya kumna follower khwan tu ho ni, nang rui na support sw ni sa, zian sa, e ta ho kumna star tha ni thalou ni, kumna mobile na, follow sw kri lung ho ni, mobile na, kumna kariu ni tuang hei, thunku the, bye.